Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, lăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆ buăl đei jet kơdih akâu, yua kơ kiơ đei lơ dêh chŭr nuih lăm teh đak 'nâu? Yua kơ kiơ đei lơ kơ pơlong lăng truh tơ lơ bơngai mă buăl 'mêm? Buăl apinh Kră Yang bơ̆ jang păng chang gô mơsêh mơyang wă dŏng pơklaih, mă lei thĕng hrĕh ưh kơ đei tơl tơwih. Truh tơ kư̆m đei buăl pơma rơ̆n khan: Kră Yang ơi, yua kơ liơ Ih ăn dôm tơdrong 'nâu truh? Mă lei tơpă noh, Kră Yang ưh kơ đei lah sơ̆ achăng lê̆ buăl. Kơplah buăl oei đom lăm ŭnh kơdơ̆r, Kră Yang oei dơ̆ng 'bơ̆t dŏh, 'bơ̆t cheng buăl, chro ti pôk glơng buăl. Năr 'nâu, năr mă 3 khei 4, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Terry Meeuwsen hăm kơ̆l 'bai Ŭnh Kơdơ̆r. Buăl hăm đei 'bôh rai đunh rai đei lơ bơngai đei tơdrong jĭ jăn dêh, jĭ jăn gô truh tơ lôch? Dah noh đei mơn kơ hơdrô̆ inh đĕch? Lăm minh sơnăm adrol, inh đei 'bôh bôl buăl jê̆ inh rim 'nu đei kơtơ̆ng tơdrong ưh kơ đei 'lơ̆ng. Jĭ pơtôch đuh lăm toh, jĭ pơtôch đuh tơ akar, jĭ lu sĕch, jĭ pơtôch đuh trong hơyô drŏ nglo, jĭ pơtôch đuh pơ'ngeh. Đei bơngai đei kơ tơdă wă hơmet păng kư̆m 'net 'net wă praih. Đei bơngai oei tơblah hăm tơdrong jĭ jăn, kư̆m đei bơngai klaih praih hiôk. Inh 'bôh lu sư tơblah hăm tơdrong jĭ jăn wă kơ hnam dơnŏ hiôk, adrin ưh kơ đei pơ̆k tŏk bŏk hơbŭt chăl arih. Inh 'bôh lu sư adrin pơwei đon lui păng chang hơmĕng, mă khan tơdrong pơlong lăng wă juă pơhĕch kơ dôm tơdrong. Đei lơ wơ̆t inh ôr krao: Kră Yang ơi, yua kơ kiơ? Mă lei Kră Yang ưh kơ hăt hot tơl tơwih kơ inh minh nơ̆r tơl wă kơ đei đĕch. Trong Kră Yang kơjung hloh kơ trong lu bơ̆n. Đon tơchĕng Kră Yang kơjung hloh kơ dôm tơdrong lu bơ̆n đei hlôh băt. Mă lei đei tơdrong inh sĭt băt, noh bơih Kră Yang đei tơtă khan Kră Yang proh hơmet ling lang ăn kơ lu bơ̆n đei jơhngơ̆m chang hơmĕng kơ tơ anăp. Inh đei 'blŏk kơ pêng 'nu tơdăm mơlôh Sadrak, Mêsak, Abêtnêgô, tơ dêh mă lu sư arih pơtao Nebukatnesar pơma khan bu ưh kơ drap bon kơkuh kơ rup pơm hăm maih tih mă inh man gô klơ̆m sư tơ lăm ŭnh kơdơ̆r. Mă lei pêng 'nu lu sư kơkuh minh 'nu 'Bok Kei-Dei tơpă đĕch. Lu sư ưh kơ hli tơtei, ưh kơ dŭn tơrŏng. Pơtao blĕk truh tơ khan soh ŭnh kơdơ̆r tŏ hloh kơ tơpơh wơ̆t kơ adrol hei. Ŭnh tŏ dêh tơpă truh tơ lu bơngai jang kiơ̆ kơ pơtao athei jê̆ tơ noh ŭnh kư̆m dơhlông sa đĭ. Hơdrol kơ klơ̆m tơ lăm ŭnh kơdơ̆r, lu sư đei pơkă pơ̆n nuih: Ơ pơtao Nebukatnesar, gah tơdrong noh ưh kơ kăl kơ nhôn roi kơ Ih. 'Nâu ơ Pơtao, Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă lu nhôn oei bơ̆ jang, Sư gô dŏng pơklaih lu nhôn klaih đơ̆ng ŭnh kơdơ̆r noh, păng sĭt gô pơklaih lu nhôn đơ̆ng ti Ih. Mă ưh, ơ Pơtao, apinh Ih athei băt lu nhôn ưh kơ wă kơkuh dah bơ̆ jang kơ yang Ih, păng kư̆m ưh kơkuh ôh kơ rup yang mă Ih 'nao man hăm maih noh. Đaniel chăl 3, trong 16 truh 18. Kư̆m đei lu bơ̆n ưh kơ đei băt đĭ dôm tơdrong gô truh tơ bơ̆n. Mă lei lu bơ̆n băt kơ teh đak 'nâu jơ̆ 'biơ̆ đĕch. Dôm tơdrong jĭ jăn chŭr nuih gô hlôi. Lu bơ̆n đei pơlong lăng gô truh mă Kră Yang ưh kơ ăn jơhngơ̆m pran wă kơ lu bơ̆n kĕ hlôi. Păng lu bơ̆n kư̆m băt, kơplah lu bơ̆n pă kĕ truh tơ ưh pă wă năm dơ̆ng, Kră Yang bơih gô pôk glơng lu bơ̆n, krôp gom lu bơ̆n hăm jơhngơ̆m 'mêm păng mơsêh mơyang Sư. Kư̆m đei dôm kơ ŭnh kơdơ̆r mă Kră Yang đei ăn truh tơ lăm chăl arih lu bơ̆n, noh jơ̆ anih wă kơleng đon lui lu bơ̆n tơ Kră Yang. Lu bơ̆n hăm đei lui gơnang tơpă kơ Kră Yang jơ̆ pơgơ̆r tih hloh kơ đĭ đăng, păng hăm pơjao tơpă dôm tơdrong lăm tơpang ti Kră Yang? Lei lu bơ̆n wă kơ dôm tơdrong đei thoi kiơ̆ kơdih bơ̆n. Dah Kră Yang ưh kơ pơm kiơ̆ kơ inh, na inh gô ưh kơ kơkuh kơ Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang. Kon băt kơ Ih đei mơsêh wă dŏng tơgŭm kon lĕch đơ̆ng dôm tơdrong arih jô hŏnh. Hơpơi kơ Kră Yang dŏng tơgŭm kon yua kơ wă ư-ang kơ Ih. Mă khan đei thoi yơ dơ̆ng, kon wă pơma khan kon kơkuh kơ Ih, gô lui gơnang minh 'nu Ih đĕch. Kơplah kon yak hlôi kơ ŭnh pơlong lăng, hơpơi kơ Ih 'bơ̆ hơmet bơhngol kon, pơthim ăn jơhngơ̆m pran kơ akâu kon, păng dôm kơ năr măng mu Ih oei jê̆ kon lơ hloh dơ̆ng. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Ŭnh kơdơ̆r noh jơ̆ anih hli tơpă, kư̆m noh jơ̆ anih wă kơ đon lui lu bơ̆n 'bơ̆t anih Kră Yang đei tơ'bôh pran tơpă, pơ̆n nuih. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, lu bơ̆n gô tơ'bơ̆p ŭnh kơdơ̆r lơ wơ̆t, lơ kơ tơdrong. Athei kư̆ kơ pơwei đon lui, tơpăt kiơ̆ Kră Yang, tơ'bôh đon lui mă pran 'bơ̆t anăp Kră Yang, pơkă pơkăm kiơ̆ Kră Yang, păng đei jơhngơ̆m pơlung tih kơ lu bơ̆n. Noh jơ̆ Kră Yang ưh kơ đei achăng lê̆ lu bơ̆n, mă buăl đei mơn kơ ơh sơngon dah gleh lap thoi yơ. Kră Yang 'bôh đak măt buăl kơtoh. Kră Yang hlôh băt dôm kơ chŭr nuih buăl pŭ iŏk. Păng mă khan buăl ưh tim mă đei nơ̆r tơl tơwih, athei lui ngeh Kră Yang ling lang oei bơ̆ jang, pôk kuăr buăl, păng hăm dôm đei pơjuăt hlôi kơ ŭnh kơdơ̆r. Kră Yang oei chih tơdrong hơmon tih tơpă kơ chăl arih buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.